Jaya pampa nuñatatiri lupi lupxatasta yantay. Saptir qaptir q'aphay millatwa. Cuy, wank'u, uta wank'u, amigos. ¿Qué tal sabe esta delicia? Probemos, buen provechito. Muchísimas gracias, señora autoridad. También saludamos al licenciado Severino Mamani, director de la Unidad Educativa Chicaya. Probemos cazuira desde la Unidad Educativa Chiluni. Pastarimax, cuarto. Sumawa. Naypi ch'uñut payt'añaka, naypi ch'uñuchap nanakaxa, jay, mä phaxsi t'amachap, aka ch'uñu. Mä phaxsi. Mä phaxsi. Las hermanitas trajeron todo de quinoa. ¿Qué tal, amigos? A ver, les presento, por acá tenemos un p'isqi warachi. ¿Qué tal? Delicioso. K'ispiña, galleta andina. Cazuira también de quinoa. Más k'ispiñas. Wow, veo una variedad de k'ispiñas. Oh, qué impresionante. Aski urukipan, aski jayp'ukipan, aski arumakipan, jilanak kullakanaka. Buenos días, buenas tardes, buenas noches, queridos amigos. Bienvenidos a la Unidad Educativa Centro Belén. Esta unidad educativa se encuentra en la comunidad Centro Belén, en el distrito Chiluni, en el municipio de Puerto Acosta, en la provincia Camacho, La Paz, Bolivia. En este video, amigos, vamos a estar visitando la Unidad Educativa Centro Belén y estaremos participando de la primera feria gastronómica a la inversa de las comidas típicas de esta región. Amigos, llegamos a la feria gastronómica a la inversa, donde vamos a poder estar observando una diversidad de platos típicos de nuestras comunidades. En esta oportunidad vamos a estar visitando esta hermosa unidad educativa, Centro Belén. Aquí ya se van ubicando ya en distintos lugares los hermanos, los hermanitos de la Unidad Educativa Centro Belén. Ya van ya preparándose para dar inicio con lo que ya viene a ser el programa especial. Al programa especial preparado para esta ocasión, que es la primera feria a la inversa de comidas típicas. Uy, ukhamatawa, chapachanta. Costumbres utjaraki aka cultura aymara, uka tuqina, ukhamata. Sarantarakiñäni, mä waxt'ampi. Pachamamaru luqtarakiñäni. Sarantpan ukhamaraki. Munata marka markachirinakasa. Wali sumaki nayraru. Taqinisa kayu, kupix kayumpi chillt'arakiñäni. Taqisa wali k'umaraki jakasiñäni. Uka yanqha usunakasa jayar sarawaypan. Hermano agrario, hermano técnico de la distrito. Al licenciado Ariel Poma, periodista, saludos cordiales. Hermanos de la prensa, vamos a nuestra área respectiva, hermanos. Gracias por transmitir en vivo estos eventos culturales tan importantes para nuestra cultura aymara. Saludamos también a Producciones Jilata Quispe, quien también está transmitiendo en vivo. Centro Belén, dejar de moverse. Todos, todos, atención, firmes. La banda, alumno, ¡ar! La banda, atención, presente. ¡Ar! Aymarat arst'asiñäni. Walikiwa kullakanaka, jilatanaka, amuyt'ataw utsi aka qhatu lurt'añtaki. Kunjamas jiwasax manq't'astana, nayrja timpunakaw amt'astan, hermanos. Ukawa mä objetivo utsi, jichhüru uñacht'ayañataki. Jallalla la Unidad Educativa Jutipampa. Jallalla la Unidad Educativa Calle Insani. Jallalla la Unidad Educativa Río Chiluni. Jallalla taqpach qutuchastarkana. Muchas gracias. Fuerte voto de aplausos, fueran las palabras del licenciado Freddy Eloy Paco Huacani, director de la Unidad Educativa Centro Belén. Padre de familia de la Unidad Educativa Jutipampa. Ahora, amigos, vamos a escuchar una declamación poética por el señor Francisco Chura, padre de familia de la Unidad Educativa Jutipampa. Uy, ukhamatawa taqinïpxi, mä taqinïpxi katuqt'añäni, hermano Francisco, padre de familia, juparakiwa mä chapar aru chapart'arakini aka urasana. Walikiwa marka irpxaruri autoridadanaka, ukhamaraki aka yatiqaña uta nayraru irptiri señor director, jumaru, autoridadanak taqpachaniru, nayraqata lugaran arumt'asipxañäni, aski jayp'u Diosax churapxispan jilanak kullakanaka. Awira nayaxa purt'antwa como padres de familia khaysa yatiqaña uta o ayllu sullka Jutipampa jayp'sata maya chapar aruwa apanta, akham siwa: Sank'ayu Panqara. Wali yäqata Sank'ayu Panqara. Pachamamana chimpupa sarantayiri. Phaxsi qhanana lliphipayiri. Wali yäqata Sank'ayu Panqara. Jumawa chuymaksa qhanart'ayista. Jumarakiwa pachana yäqawinakapa sarantayta. Pachamama uraqi ukxana utt'atätawa munata Sank'ayu Panqara. Ukatwa jumaru wali nayraqatana yäqapsma, nayraqataru irptasipkakita. Sank'ayu Panqara. Anchhacha ratuna wali jumar yuspajarsna. Jilanaka, kullakanaka, yanapt'apxitaya. Jallalla distrito Chiluni. Jallalla marka Chiluni. Yuspajara. Démosle fuerte voto de aplausos. Fueron la declamación poética del señor Francisco, jupasti mä chapar aru, Sank'ayu Panqara sasina, aksa tuqina chapart'araki. Aksa tuqiru katuqt'añani mä jach'a t'axllirt'awimpi. Kullaka, madre de familia, señora Eulogia, jupaw purt'asinkaraki aksa tuqiru. Walikiwa, jilata director, ukhamaraki profesoranaka, taqini qawqhanti yatichirinaka aka Unidad Educativa Centro Belén uksan yaticht'ki ukanakaru, ukhamaraki invitados especiales, canales purt'anipta radionakatsa, jumanakarus aski jallallt'ata, ukhamaraki kullakanakarusa, jilanakarusa, naya arumt'añ munt mä suma chuymajampi, ¿no? Ukxarusti sañ munaraktwa, nayax mä jayllaw kant'awayä, ¿no?, sasina, kunatix aka Chiluni markana patankir kullakanakax sawt'asiña, qapt'asiña yattana, ukhamaraki jilanakasa yatirakiwa q'uraw k'ant'aña, ukhamaraki yati pinkill phust'añ, siku phust'añ, ukaru nayaxa titikt'awayä akham sasina, ¿no? Sawt'ir qapt'ir q'aphay imillat, thaya pampan uñatatiri, lupin lupjatas thayan thayjat, sawt'ir qapt'ir q'aphay imillatwa. Ya kullaka, jumatat ukas taqin munkañaway, sawutamasay, qaputamasay, taqin munkañaway. Isqaputamasay, sawutamasay, taqin munkañaway. Jumarakitat jilatay, wiskha k'ant'ir, q'uraw k'ant'iri, qullu patan sapinkillt'iri. Jumarakitat jilatay, wiskha k'ant'ir, q'uraw k'ant'iri, qullu patan sapinkillt'iri. Gracias, hermana. Kumansi, t'axllirt'añäni, waliki kullaka, hermana Eugenia, madre de familia. Ukxarusti naya sañ munaraktwa, jallalla Centro Belén, jallalla provincia Camacho, jallalla taqpacha provincia Camacho del departamento La Paz. Jallalla. Ahora, amigos, vamos a presenciar una danza por parte de los padres de familia de la Unidad Educativa Jutipampa, tarqueada. Jilatanaka, kullakanaka, t'axllirt'awimpi. Ukhamaw jupanakasti. Saru, saru, wit'asa, wali qamasampi, wali kusisita chuymampi mantanipxaraki, hermanas, kullakas, hermanos, jilatas. Yatiqañ utanakana awkinakapa, taykanakapa, khaysa yatiqañ uta Jutipampa uksat jupanakaxa purt'aniraki. Jamás, hermanos, jilatas, autoridades, yatiqañäni. Kamawa, Navidaru, San Carlos, Tanwa, cultura aymara. Ukhamaw jupanakasti, phullumpi, rebozompi, ukhamaraki janq'u sombrerompi. Awayusa q'ipt'asita, ukhamaraki tarisa aksaru q'ipt'asita. Jilatanakasa, ukhamaraki janq'u wayita iwij pantalonani, ukhamaraki janq'u iwij sombreroni, awayusa q'ipt'asita, janq'u wiskhuni, ukhamaw jupanakaxa aksa tuqiru purt'anipxaraki. Munanaykutixa. Saludamos al licenciado René, jupasti khaysa Dirección Distrital de Puerto Acosta uksat purt'aniraki. A la licenciada Lourdes, waliki askina purt'anta, munata kullaka. Ukhamaraki licenciada Rogelia juparusa, waliki askinapuni purt'aniwayta, pachasa purt'aniwayta. También saludamos al licenciado Severino Mamani, director de la Unidad Educativa Chiñaya. Ukhamaraki al licenciado Tito juparusa arunt'arakiñäni aksa tuqita, waliki purt'anita, jilatas yatichiris, khaysa Chiñaya uksa tuqita. Saludamos a los medios de prensa, a la Sur del canal 36. También a la transmisión en vivo del hermano jilata Quispe. Saludamos también a la Radio Sariri, quienes han hecho posible poder transmitir nuestras costumbres, tradiciones, saberes ancestrales que tenemos acá en el distrito Chiluni, Callinsari, 21 de septiembre. La cultura aymara, la participación de la danza sicuris. Estamos poniendo en práctica nuestra música ancestral y milenario. Los estudiantes hoy por hoy son capaces de interpretar la música de la sicuriada. Wali munasiña chuymampi, qamasampi wakt'ayanipxaraki aka p'unchawi. Janiwa jiwasaxa chhaqayksnati achachilanakasana sarawinakapa, khaysa tapa. Jach'anchañasawa, nayraru sartayañasawa. Thuqt'awinakasa, p'unchawinakasa, ukhamaraki isisa, manq'asasa nayraru p'arxtayañawa. Ukawa wakisi, jilatanaka, kullakanaka. Aymaranakana laqrapa. Así, de esa manera también agradecemos a nuestras autoridades. Y fortalecer lo que es la sicuriada. Amigos, vayamos a recorrer esta feria gastronómica aquí a la inversa, aquí en el núcleo educativo Centro Belén. Ahora nos encontramos en el primer estante, el estante número 1, dice Apthapi, de la Unidad Educativa Jutipampa. Bueno, conozcamos las gastronomías que han preparado las hermanas de esta unidad educativa. Nos encontramos con la hermana Suma Panqara, desde la Unidad Educativa Jutipampa. Kamisaki, kullaka. Aski urukipanay jilata, naya walikipunisktwa, akham juyranakasa manq'asiñan jichhüru ukat chuymaxas, askipuniw aksan kusist'awayi. Waliki kullaka, jayaykipanaya, jumanakax kunakasta manq'anaks apaniwayapta aka qhathuruxa. Nanaka apanipta aka Pachamama uraqisan achuqkixa, achuqanakaxa, uka juyranaka apanipxa, ch'uqinaka, uka Qhati. Qhati, aka wila qhati uno de estos, uka qhat phayt'anipta, ukat aka mayax qhinirakiw. Aka wila qhini, aka q'illu qhini. Q'illu qhini. Tunqu qhini sapxaraki. Tunqu qhini. Aka wajan utjaraki, waja, aka Pachamama uraqiw ukham japucht'aña ukar phayt'ataw, akanakaristi umar phayt'atkamaraki qhatinakarix. Waliki. Ya, ukat icha akhan utjarakiwa isaño. Isaño. Wow, ¿qué tal esa delicia? Uka isaño qhati wali qullaw, wali musq'ita uka juyrax Pachamama uraqin achuraki. Wali. Icha uka Pachamama uraqita aka phukunaka lurt'atarakiwa, chillu sata aksan wal chillu utjix. Waliti. Uka laq'acht'apta, ukaxa, uka phuku lurt'ata, uka pach phukur, uka qhiris, ukat lurt'ataraki. Ukat rakiti. Chillut lurt'ataraki. Ukatsti, kunampis, akasti kullaka. Ajara kayrix. Ajara tukaxa. Ajara, ajara. Ajar k'ispiña. Ajar k'ispiña. Amparampi ukanaka q'api q'api. Katu katu, sasi. Katu katu. Ukhamarus utjarakiw jawas mut'i. Jawas mut'i, aka jawas mut'ixa Pachamama uraqin achux, aka ch'uqi qallpan jawasax, hasta musq'ita achux yaranaki. Yaranaki. Musq'a umitanaka apanipta. Aka phukun qhatiskiw chayru. Ukaxay chayruxa, uñjapxa. Uka mayanxa, chayruraki. Chayru, por acá también tenemos. Aka mayan qhatiskix ullu caldo. Ahí está una sopita de papa lisa. Kunas ukaxa. Ukaxa phasa sataw, phasa. Phasa. Uka wajampi manq't'asma, ukat aka qhatimpi manq't'arakisma, musq'ita manq'antan ch'irman. A ver, mallt'añani ukhamax jilanaka kullakanaka. Wali kullaka. Hasta la phasa. Wow. Buen provechito. Aquí, comidas típicas de la Unidad Educativa Jutipampa. Vamos a probar una phasa con su waja. Buen provechito. Wow. Delicioso, delicioso. Ahora tenemos una k'ispiña de ajara. Otra variedad de la k'ispiña es de color negrito, amigos. ¿Qué tal? Buen provechito. Está delicioso la k'ispiña de ajara. Amigos, les presento esta delicia, uno de los manjares de nuestras comunidades. ¿Qué tal? Esto es isaño. ¿Alguna vez han degustado? Buen provechito. Wow. Delicioso. Por acá tenemos un fresco de cañagua. ¿Qué tal sabe? Buen provechito. Wow, delicioso un fresquito de cañagua. Yuspaxara kullaka, muchas gracias, hermanita. Ahí tenemos una sopita, un caldo de papa lisa. Bueno, amigos, ahora les presento una sopita de papa lisa. ¿Qué tal? Impresionante. Desde Jutipampa. Buen provechito. Probemos qué tal sabe. Buen provechito. Delicioso. Jallallakipan, kullakanaka. Jallalla, jallalla, jallalla. Sigamos recorriendo esta feria gastronómica, comidas típicas aquí de las unidades educativas pertenecientes al núcleo educativo Centro Belén. Ahora nos encontramos con la unidad educativa Río Chiluni. Kamisaki, kullakanaka, ¿waliki? Waliki. Bueno, ahí vemos k'ispiña, amigos, la galleta andina, no podría faltar. Por acá también está la kaswira. Kaswira. Por acá también hay otra variedad de kaswira. Y pues acá tenemos un tostado desde los valles. Esto es un tostado de maíz. ¿Qué tal, amigos? Con esto se toma un tecito muy delicioso, por cierto. También tenemos una sopita de ulluku, de papalisa. Kamisaki, kullakanaka, aski urukipana. Wali, jumatakis ukhamaraki. Jumatakis ukhamaraki. ¿Kunsa apaniwayapta aka qhatur ampi? Nanaka apanipta kaswiranaka, k'ispiñanaka, ukhamayasta. Waliki, kullaka. Ukaxay k'ispiñaxa. Akans kaswirarak ampi, uka suma manq'anakasti wakt'ayaniptasti, ukansti kunaskiwanki. Caldito de papalisa. Ajá, papalisa, caldito. Ah, ya, es un caldito de trigo, ¿no? Probemos kaswira desde la unidad educativa Chiluni. ¿Qué tal, amigos? Estas son galletas andinas también. Kaswiras es otro derivado de la quinoa. ¿Qué tal? Buen provechito. ¿Qué tal? Hermana Gregoria. Pastarimax, cuarto. Waliki, kullakanaka, jallallakipanaya, jallalla. Ahí también están los hermanitos. Jallalla, jallalla. Jallalla kullakanaka, jallalla jilanaka, jallalla. Jallalla, jallalla, jallalla. Ahora, amigos, llegamos al sector de la quinoa. Ahí están las hermanitas. Kamisaki, kullakanaka, waliki. Jallallakipanaya, kullakanaka, ¿jumanaka kawkhats jutawayaptaxa? Jut'ipampa. Jut'ipampa. Jut'ipampat jupanakax jutawayapxatan ampi, waliki. ¿Kunakasta manq'anaksa apaniwayapta, kullakanaka? Las hermanitas trajeron todo de quinoa. ¿Qué tal, amigos? A ver, les presento. Por acá tenemos un p'isqi warachi. ¿Qué tal? Delicioso. K'ispiña, galleta andina. Kaswira también de quinoa. Más k'ispiñas. Wow, veo una variedad de k'ispiñas. Wow, qué impresionante. Por acá tenemos ajar k'ispiña, este tipo de color negro, ¿no? ¿Akasti kunakas k'ispiñasa? Quinoa. Ah, quinoa. Akasti quinoa. Quinoaraki. ¿Kunats ukham akax mä ch'iyartat ukham mayja, akax q'illusti? Qatawi, yaqaxa. Qatawi yaqaxa. Ah, waliki. Akax kisumpi, jallpa wayk'ampi. Jupanakax jutawapxaraki Jut'ipampata, jallallakipan, kullakanaka. Les presento esta delicia, estos manjares, pues los hermanos aquí de Centro Belén han preparado un p'isqi warachi. ¿Qué tal? Está hecho de quinoa, esta delicia, únicos en nuestras comunidades. Degustemos qué tal sabe. Buen provechito, p'isqi. Está delicioso. Ahí está la hermana sirviendo un delicioso pescado, sopa de pescado. Kamisaki, kullaka, aski jayp'ukipana. Aski jayp'ukipana, jilata. ¿Kunsa apaniwayta aka qhatur, kullaka? Nanaka apaniwayapxta wallaqi. Waliki, amp suma uñacht'ayapxita, ¿kunjamas phayt'añax wallaqixa? Nanakaxa aksanxa jilapacha jani wali phayt'asipkarakit wallaqi, ukata nanaka apaniwayapxta, nanaka jani sector lagunkapti, sino sector así, vas a, ¿no ve? Waliki. Wallaqi kunjamas phayt'asiwayañaxa, nanaka ingredientenaka utji cebolla, q'uwa, ají, sal, ya. Jay ukanakampi phayt'asiwayapxta, ch'uqisitunakampi. Ch'uqinakama. Ch'uqimpi. Ya. Waliki. Challwitaxa ña yaqhatixa, janiraw utjapxiti challwa. Pero jayka nayraqat phayt'ataxiwa, phayt'awayxaptwa. Procedimiento kunjamas prepart'apxta. Nayraqatap phukhur ust'awayapxta q'uwa, cebolla, ají, sal al gusto. Challwitampi. Uma tantit uswayapxarakwa, qawqhanit sopita, jay ukama prepart'awayapxta wallaqi. Jallallakipanay kullaka, jumanaka phayt'asipakim aka suma manq'anaka, jiwasan manq'anakasa. Waliki, yuspajara. Bueno, amigos, les presento esta delicia, sopita de pescado, más conocido como wallaqi, desde la Unidad Educativa Centro Belén. ¿Qué tal, amigos? Probemos qué tal sabe esta delicia. Pescado. Quienes nos han venido a visitar en esta oportunidad. Wow. Delicioso desde la Unidad Educativa Centro Belén. Waliki, waliki. Ahí está la hermana sirviendo un delicioso phisara. ¿Qué tal, amigos? Esta delicia también de quinoa. Nos encontramos en otro de los estantes. Vemos una diversidad de gastronomías también. Por acá tenemos phisara, wank'u, tenemos uta wank'u, que enseguida vamos a degustar. Acá, esta es su sopita, ¿no? Sopita, quinoa, k'ispiña también. Un refresquito de cebada. Cebada. Ahora nos encontramos con el hermano Luis Álvarez. Kamisaki, jilata, ¿waliki? Waliki, jilata Quispe. ¿Jumanakax kunanaks apaniwayapta aka qhatur uñacht'ayañataki? Aka kunjamatixa wawanakaxa yatiqi, ukan awkinakapap, nanakaxa, aka kullakanakampi, como phayt'ata utji. Waliki. Kullaka, ¿kamisaki? Waliki. ¿Kunanaks apaniwayapta? Wank'uti sopa, siwarki pisku, k'ispiña, apaniptaq, pachanaka apaniptaq. Waliki, jallallakipan, jilata, kullaka. Ahora tenemos esta delicia. Esto es de quinoa, amigos. Se llama phisara. Gracias, hermano. Gracias. Yuspajara. Les presento esta delicia. Tiene sus papitas por acá. Arveja también. También tiene queso. Todo lo que es el instrumento de tarqueada, sino que también Cuy, wank'u, uta wank'u, amigos. ¿Qué tal sabe esta delicia? Probemos, buen provechito. Muchísimas gracias, señora autoridad. Camaradas, señores periodistas. No, esto es otro nivel, amigos. Manjares de nuestras comunidades. Delicioso wank'u, uta wank'u. También los hermanos aquí de la Unidad Educativa Centro Belén también son expertos en artesanías en barro, en arcilla, amigos. Por acá tenemos una ollita de barro. Por acá también está una tostadora que es jiwk'i. Aquí tenemos una pequeña jarrita, unos platos. Kamisaki, kullaka, aski urukipana. Aski urukipana. Kullaka, ¿jumax kunanaks apaniwayta? Aka sañunaka apanta. Aka sañunaka, waliki. ¿Kunjamas akax lurt'aña, kullaka, kunanakats lurt'asi? Aka chhilluta lurt'asi, aka kimsa kast chhilluta. Aka janq'u chhillu, aka q'illu chhillu, aka ch'uxña chhillu. Ukat tiqtapt'aña, ukat susuña, ukat aka p'uyuxa, uka umar chhilluchiña, ukat ukampi wawk'ispañataki. Tinkuyaña, ukat lurata, ukat. Waliki kullakanaka, jallallakipanaya, jallalla, jallalla, desde la Unidad Educativa Centro Belén. Ahí están las hermanas, padres de familia, quienes han preparado estas delicias. Ahora nos encontramos con la hermana Sabina Machaca. Kamisaki, kullaka. Waliki. ¿Kunanaks jumanakax apaniwayapta aka qhathuruxa? Nayaxa chayritu phayt'aniwayta. Jawasam. ¿Kunjamas aka chayrux phayt'aña, kullaka? Nayrax ch'uñut phayt'añaxa, nayrax ch'uñuchap nanakaxa, jaya, mä phaxsi t'amachap aka ch'uñu. Mä phaxsi. Mä phaxsi, ukatxa, mä phaxsi t'amachawsin ukat nanakaxa sillq'isi sapat sapata, ukat uka wali t'amata, wali k'allk'uxi uka. Ukata, uka nanaka imasip, ukat uka ilust'asiña, ¿no? Umar warantap ch'uñu, ukat suma chulutax, ukat uma chamt'asip, chamt'asip, ukat aka chayrux nax phayt'an. Jan ukhacha mä upat apsutaxa, k'allk'uxarakispaw. Waliki. Ukat uka wali t'amataxa, jayas mä phaxsis aka iluchapaxa aguantaskaspa, jani t'amkaspas, jani quratkaspas, uma kamt'añawi, waliki iskani, kuna juchkarakispas, ukhamaw jayat amachat aka ch'uñux. Waliki kullaka. Jaruxa. Ukat phayt'an uka chayrux, nayraxa achilanakaxa aka ch'uñuxa ukhampun phayt'asipxiritayna chayritu, kuna anchaylax, awisax jayatakis walirak, awisaxa aka k'allkum uma ch'umsupxa, ukaxa awisaxa lupinta, están resfriados, ¿no ve? Ukatakis walirak, uka coronavirus, ukampiraki nanakax pasap, uka ch'uñu umantap, ukanaka pasap, uka pharsusip, uka wali qullarakiya. Ukatay aka ch'uñux nanaka uka kun jayasipxarak, wawanakatakis ukat phayt'apxarak. Uka jawasas igualarak, jawasampi chayritumpi ukham phayt'asip, uka jawasampi chayritumpi nax phayt'aniwayt. Aka jawasaxa wali alimento, wali fuerte esteraki, ¿no ve? Mä jamp'is nayraxa recreo, jichhaxay, ¿no ve? Galleta, este, puka, uka recreotakis wawanakar churatachi. Nayraxa naxa escuelankiritxa jamp'ipuni nayax apasirit, bolsillor uskant'at purapar. Ya, jamp'ipun, entonces, jani jichhakamas lakas usxarakirit, jamp'ipun jichhakam, hasta 50 añosnixaya. Mira, kullaka, ukhamawa. Ukat jichhaxa na ak phayt'an, kispaw, mano. Waliki kullaka, jallallakipanaya, akha suma manq'anak jupanakax apanipxataynampi. Jupanaka nayratpacha akanak manq'asipxixa, jichhurkamas ukata walik walik k'umara jakasipxaraki. Bueno, amigos, sigamos conociendo, sigamos disfrutando las comidas típicas que se está exponiendo en esta feria gastronómica de nuestros ancestros. Ahora tenemos el chairo, una sopita de chuño. ¿Alguna vez han probado, han degustado? Pues ahora les hago conocer qué tal. Una sopita de chuño. Buen provechito. Wow. No, este es otro nivel. Manjares de nuestras comunidades. Ahora nos encontramos con el hermano Juan de Dios. Kamisaki jilata. Jilata, aski urukipanaya, kunatixa nanaka jichhuru wakt'ayasipta aka distrito Chiluni, Calenzani, 21 de septiembre, Unidad Educativa Centro Belén. Nanakaxa kankasipta pä kullakampinampi, nanaka mä padre de familia, nanakana wawanakaxawa yatiqapxi aka jach'a utana yatiqäwina, ukatwa nanakax wakt'ayasipta, kunatixa primera vez apasi aka mä jach'a feria inversa sasina, ¿no? Ukatwa nanakax wakt'ayasipta aka taqpacha comunidad educativa, kunatixa nanakana achki aka comunidad, distrito Chiluninxa, ukanaka, juyranaka achuyapta, ukanaka nanaka jichhuru uñist'ayapta. Kunasa nanaka uñist'ayapta, nanaka kampi sañ munaptwa, revalorizar. Nayra tiempo awkinaka, jach'ilanaka nanakar ukhama jaytapitu, jupanaka ukhama achuyapxataña, nanakas ukanaki ukhama yatiqap, nanakas ukanaki uñat palat, wawanakampis, wawanakamas. Entonces, por lo tanto, nanakan wawanakax, nanakan wawanakasa akanak janipi yatiñ munxapitixa, jupanakax armasxapiwa aka alimentonakata, aka achuwinakata, jupanakax janiw yatiñ munxapiti, aka chukaw sarxapixa, jupanakaxa musq'a musq'ak munxapi. Waliki, jallallakipan kullakanaka, jallalla jilata, jallalla. Ahora me encuentro con el señor director de la Unidad Educativa Centro Belén, Freddy Eloy Paco Huacani, kamisaki jilata, aski jayp'ukipana. Muchas gracias, hermano jilata Quispe, un gran saludo. Y muy buenas tardes a toda la provincia Camacho, en especial a la primera sección Puerto Acosta, a todos los directores, a la directora distrital, a los técnicos, a todos. Un saludo grande especial de parte de Centro Belén. Wali askiwa jilata Quispe, ¿no? Nanakaxa uñast'ayaptwa comidas nativas, comidas tradicionales, nayrjam manq'asiñanakax sana, ukanaka uñast'ayapta wawanakampi, ukhamaraki tayka, awki, jupanakawa jichhuru mä explicación, ukanaka uñast'ayapta, kunjamasa preparado, kunjamasa, kunanakampisa wakicht'asi manq'aña, aka aski janchi churañapataki, nutrición uksa tuqita jilata. Ukatayki jaypachata umasa, ¿no? Más que todo, isqiwa, qañiwa, ukhamarasti ulluku, ukhamaraki ch'iwa, ukhama kankanaka, ukhamaraki wank'uch kanka, ukaw wali uñjatäna, ukat jilata ukaw manq'asiñatay nayrjax. Pero jichhasti janiw uka manq'tanti jilata Quispe. Anchitax manq'tanwa solamente, manq'tanwa t'ant'anaka, ukhamaraki pollo, ukhamaraki manq'tan enlatados, ukaki manq'tan, ¿no? Más que todo wawanaka munxapixa uka, este, thixtayata, uka chorizo thixtayata, uka munxapixa, ¿no? Salchipapa, ukaki. Entonces, uka jani ch'amanchkit jilata, ¿no? Uka yattan. Pero mientras jichhaxay aku phiri, qañaw phiri, ulluk caldo, ukanaka manq'asiñatay nayrjax, ¿no? Ukaw más que todo janchiru wali ch'amanchiritan jilata. Ukanaka anchita mä rescate cultural, uka lurap. Ukampikaraksa rescate cultural de lo que es folclore. Aksa tuqinxa sikuri, uka wal phusasip, anchitasa ukan sikuri phusaski. Nanakan amtaxa utjapituwa, de que mä uruxa aka Centro Belén uksa tuqin utjpan mä feria anual, uka amuyumpiraki jichhas qhatuchtata wawanakampi. Desde las escuelas queremos motivar, de la escuela queremos salir al pueblo, de que también tengan su propia feria. Había tenido su feria hace años, pero se ha perdido lamentablemente. Ahora estamos rescatando también. No sé si ha podido visualizar, allá están los hombres. Sí, sí. Como también los ch'ullos, ponchos. Entonces, es la cultura de este lugar, ¿no? Centro Belén. Somos una unidad educativa casi ya, ¿no?, colindante con el municipio de Escoma, como también municipio de Mocomoco, pero nuestra capital es Puerto Acosta, es un poco alejadito, entonces, mira, siempre hemos estado abandonados también la unidad educativa, como puede ver, ¿no? No tenemos muchas aulas, como también nos falta mucha infraestructura, entonces por esa parte también quisiéramos pedir a las autoridades que nos den apoyo. Lo más importante es de que nuestros niños, si hay material educativo, si hay material de contexto, claro, tenemos, ¿no? Siempre vamos a tener una buena educación. Muchas gracias por la entrevista realizada. Waliki jilata, hermano director Freddy, jupanaki jumanasta wayraki, jallallaki. Jallallapan, hermano. Jallalla. Jallalla, Centro Belén.